Temaşayê ma ercayê, bernamayê Tanê Adirê gêrayîşê dewam û ma êr zî amê Yayla Dere, dewê Zimtek, girêdayê Kixê û o zî girêdayê Çewlîgî û. Enê het ma tede ê Çewlîgî û, hetê ku raşt ser kun û çem ra wet, yanî çemê Perî wet ra, ê Qereqoçanî û, ê pey ma zî Dêrsim ra û, ma amê tîya dewe de bigeyre, baraj virazîyeno, derd û kulî ne, keyfî ne, ma pîya bîya ser ekran şima. Tamaşanê Tanê Adirê, gêrayîş ma dewam û, ma hanî ke êro şîne Zimtek, darê dewê Yayla Derê, o zî girê Kixê û, o zî girê Çewlîgî û. Fekê rayî de jo heval ma dî, şiwane û dewar zî esto, ma wazên tera qisey bikere. Bira, merheba to rê. Merhaba bira. Ti senîn, şima rind î? Sağ olasın, teşekkür ken. Ti çitur ya? Durumu şima rind o? Rind o, xo verdanî. Çi esto çin o tîya? Hay dar birnenî, to tuşkî ardî tîya. Durum senîn, durum tuşkan senîn o? Walla bira, Durum, durum dinya tîya senîn o? Durumê dinya nawo vera çimun o. Yanî bêkeşîya ma vera çimun a. Ta ewro ma memleketê xo ra ma surgin kenî. Baraj ta virajîno. Baraj tabî ma nêwazem ta baraj virajîyo. Ma nêwazem na dar berê ma, na memleketê ma na biçim talan bone. Ma nêwazeme ke ta, yanî, ma yaşamis bîme. Ta ma, ez hawo 29 ser der o. 29 ser de ez na memleket de yaşamis bîyo. Na memleketê ma ma rê, yanî, nika ke na nîyada ci, yanî, na dewunê ma de nîyada, na kowunê ma de nîyada, vanê ke yaw ta, îşte, ta çi beno? Na ra ve, yanî, na ra ve, çor ser na ra ve, ponc ser na ra ve, ma ta 200, 300 mal kerdêne weyî. Gelir kaynağı ma ta malcılığên ya. Yanî şima serê dewar ke heywan kerdêne weyî? İlla ki, yanî, ma ta mal guretêne, mal kerdêne weyî, mal dêne, geçim kaynağı ma wi bî. Hama ewrik, îşte, dewlete, vînenê, îşte, vera çimun o. Nanî ki daran tera kenîn? Ya dari birnenê, memleketê ma talan kenê, memleketê ma, yanî, ewro zaten baraj bovir qum cênê. Naverik dewlete ame, ta na dar berê ma kêfş kerd. Tîya îstimlak kerdo, serê namê dewlete tera kerdêne, yanî? Tabi, tabi. Yanî dewlete şahsî jo merdim giroto, kolî ê xo birneno. Müteahhit birneno. Müteahhit birneno. Müteahhit ewro kolî am birneno tabi. Ama hetê dewlete ra no, yanî kerdişî, yanî tera kerdişî. Tabii ki, hetê dewlete ra ame îstimlak kerdo. Ewrik do müteahhit, müteahhit birneno. Ewrik ma ra îşte, dewunê ma ra îşte bovira vînenê, bonê ma yê. Ma ra vanê îşte bovira yel bê ya. Dotê simta zaten nika deqene sonê simteko. Vanê ki vejîrê. Yanî na memleketê de terk kerê. Ma göç, yanî ewro ma 38 göç zorlanması beme ewro ta. Dewlete yena zorla ma ra vana ki bonunê ma ho ra vejîrê, memleketê ho terk kerê. Ewro na memleket ki ma terk kerd, yanî ma nêwazeme ki na memleket terk kîme. Tabii ki hata sonîye, yanî hata sonîye ister, ister ka sono şêro, na dewlete hiçbir zaman ma yılmız nêkena. Hiçbir zaman. İster se kena bikerone. Ma na memleketi wayir vejîme. Her zaman hikmetarîme tabii ki. Ha, ewro, par, mesela, ma nêwast ke ta baraj virajo. Par ma nêwast ke ta, na memleketi baraj virajo. Ma memleketi terk bikîme. Tabii, ma ewro bara ma dewlete ra vame ke, ya bira arkadaş, mesela, miletê ma zono, tabi, na Perî suyî ser o hot baraj virajînê. Raşt a. Cêro ve cor. Jûn hona cêr pê wek de virajîno, tevazi pê Tatar de virajîno, benê heşt baraj. Ju xo ser o heşt baraj nêvirajînê. Ju xo ser o. Yanî, nu politika wa. Politika Erdoğan ya, politika dewlet a. Ama ezik vengê ho ra, vengê televîzyonê ho ra, vengê miletê ho ra, tara vengê miletê ho dan, bêrê ma na melmeketê ho rê wayîr vejîme, bêrê ma na dewlete ra qarşî, însanî ra qarşî, ma ta yozlaşmış mebîme, ma topraxa ho rê wayîr vejîme, ma melmeketê ho rê wayîr vejîme, ma birrê ho rê, ma ormanê ho rê, ma însanê ho rê, ma yanî her şey ho rê wayîr vejîme. Her şey ho rê wayîr vejîme. Çunkî ewro, yanî ewro nika înanmis be ke bêrê ta, jû ta qese vazo, esker yığılmış a, tay beno, kelepçelemîş kenî, benî qereqolî de kunî. Yanî ma bi tu par hen, ma hen kerdîme ke ma joplanmiş bîme, ma bon destesodir bîyêne, çê ma basılmış bîyêne, ma guretêne berdêne qereqolî de îfade ma dêne. Çinay ser o? Topraxa ho ser o. Çinay ser o? Hardê ho ser o. Çinay ser o? Yaşam alanî ho ser o. Tiya mesela tu bizê to estî, tişkî mangê to estî. Gava tiya baraj virazîyo xo ra, ti mecbur ti, cê ko heywanê ko biçero, çayir boro, velg boro, cêz nêmaneno. Tu a wext şima se kerî? Yanî tiya goşber bibî, a wext çi kar bikerî? Wille ez birayê ho yî delalê na vajîne, nika yanî na dest paya ma bîyê ma vera. Nika ma ta malciliği keme, gaw tabî, aha ta nika mala ma esto, gaya ma estê. Yanî şekil ve şekil ya geçim kaynağı yo sağlamis keme. Hama nika, yanî na baraj ke virajîyo, ca çin o ke însan şoro ci. Melmeketu zaten nao vera çimin o, her kes vîneno. Yanî melmeketu, şehîru, birayê ho yî delala ke vajîne, yaşam uza ho nimendo. Uza ho geçim kaynağı nimendo. Milet uza îşsizlixên ya, aha, di-hîrê roja na ra avî bîyemine, tê Sûrîye ra milet amo ta, yanî geçim kaynağı tao aramis keno, tao milet. Yeno karê xo dima. Îlla ki karê xo dima, yeno tawuk îş aramis keno, acaba esto mi, acaba ma ta bigureyîmi, acaba na bone, a bone. Şehîr ra ewro milet yeno ta gureyno. Şehîr ra ewro milet yeno ta wazeno ke yaşamê ho ta sürdürmüş kero. Hama ta ewro ma desta cênê, dewleta kutika îşte, ama ma desta cêna, ma göçe zorlamis kena, ma kena ke ma tawu yoksuzlaştırmış kero. Brahîm Delal, kê to amo, tu ma rê qisey kerdî, tu ma rê, ma bî pê şad bî, ma zana çi virazî xo ra tiya. To rê qewet bo, miqatê xo bî. Sağ olasın, teşekkür ken. Ez kî sima rê teşekkür ken. Sima amê, xêr amê. Yalnız ez melmeketê ho rê, ez însanê ho rê, ez naye vajîne, bêrê ma pêro pîya omuz omuza, birlik ve ju yumruğu bîme, ma melmeketê ho rê, ma na melmeketê ho rê wayîr vejîme. Na melmeket ma bêwayîr meverdîme. Teşekkür ken ez sima rê. Kê şima, sağ bî. Temaşe ma ercay, hevalê ko tiya dar birnenî, ma eşkenî îne zî çend sualan pers bike. O merheba to rê. Merheba, merheba. Şima senîn î? Homa to ra razî wa, tu weş bî. Şima se kenî? Durum hol o, verdan şima. Hol o. Baş ma. Daran tera kenî, okan şima zî wayîr yomê xo şima. Ma depo hesabî xeftîn. Xizar deposu ma, depo orlara xeftîn. Evet. Tiya bin barajî monin. Bin baraj ma şima zî daran. Binuk baraj manen şima ya tera kenî. E, ma ya tera kenî. Daire, orman dairesi dombirnayış. Ma zî depo ra. Yanî en îhale bîyo, orman dairesi. Evet. Îhale bîyo, müteahhit girot. Müteahhit girot. Ondan sonra ma zî depo hesabî ra xeftîn. Haq ra xeftîn ma. Ma haq ra xeftîn. Tiya ma zaf karê şima esto? Şima heta ça şima tera kenî yanî? Heta baraj cawk aw gên. Sada. Yanî heta peynî şima êdî dişinî? Ya, êdî dî ma şin sada aw yerî ma gên. Cawk aw, yanî ca aw gên, ha. Başka aw saha dışında ma nêvijîn. Yanî baraj dışında nêvijîn. Orman dairesi pîya mesela şima ca eşkera kerd? E, ca belli kerd. Ha, ma zî ona göre takip kerd. Ma 10 roj filan xeftîn. Senî mesela însan dar ber tera keno, senî vînenê en tewr yanî? Kar xo ra, yanî mecbûrtî ra bîne yanî, ti senî vînenê olayî? Tiya baraj razî yanî? Ya wela baraj, normalden em cao ke veremlî yo, evet, ora baraj virazîyo. Yanî Ti ça ra bî bi xêr? Ez Pal ra. Ti Pal ra. Ez Pal ra. Mesela ti Pal ra yanî, jo bêro dewê to bik mîyan awe de, careke daran. Bera tabii razî nîben. Meriv bidin pê, zaf deceno. Zaf deceno. Zaten ti senî vînenê mesela, ti daran terekenî? Ez hak ala yanî olumlu nîvênen. Ez pê üzülmüş ben. Yanî zaf in dar yazık ve asili yo dar o. Jo dar endike tabii, yanî leze nîbena pîl. Ala zî 100 senelik dar. İşte bin awid munon, mecbur biliyor. Normalden yanî memleket ma, bütün doğu memleketi, kora arazi rind es, barajon ra virazîyon. Yanî cay ma hol, bin barajon munon. Ha, Palo bin, Elazığ bin, her tarafta yanî. Her cada, her şey. Kırsal alan baraj nîvirazîyon, yön cawk arazi verimli, arazi ma süre. Ya mesela tiya dewar biz yen, tişk yen, mangê yen tiya, gava baraj raz ju nîn tiya yanî. Nîn tiya. Erdî esto erdî xo zî nêkeno. Normal yanî in bölge ver awid binê arazi, o yüzden bin awid munon. Yanî mecbur artık vatan. Mecbur merdim awid göçber ben. Ya göçber ben, şu ne. Der doran xerîbî. Şu mecbur ben çi. Bar kir, şu ende ra tîya ra onun. Tamam ki, sor qewet bu. Miqatê xo bî. Allah razı olsun. Sağ olasın. Oğur bira, teşekkür ederim. Sağ olasın. Bira, merheba to rê. Merheba, sima xêr ame. Xêr mîyan de, namê to bixêr? Namê mi Mustafa o. Mustafa. Ya. Ti se ken tiya dew de, çi kar kerên? Tu cizme kerd xo pay? Ma hayvancılık keme, işte ekin rameme. O şekil. Senîn durum, heywan senî zaf esto? Ya mal hurdî esto, gaye girç estê. Hen. Ti se ken yanî, şima semedî rotişî kenî wey, semedî şit îne, do îne? Vallahi saata rotiş kî, saata sit kî, saata her çî kî. Saata werdenê kî. Xebatê to serî heywan ya ser yanî? Ya, xebata mi heywan ser o ya. Şima na axur pîlî viraştê yanî? Ne, axurê ma eskî, ya, eskî düzen. Dinya qelebîya, henî çi rind virazî. Şima kar kên, kar heqî vici. İşte heywan pere nêkeno. O yüzden ma besenêkeme yanî girs. Yanî çi rê heywan pere nêkeno tu to rê? Ma politika devlet herhal, çawa nizon. Hen. Ya, tayê van, ti van nêzanan, ti mek ti zanî. Zon tabii, ma qey nêzon. Yanî raşt ha. Hiç politika xeletî esta tede? Politika devlet esta. Yanî îşê dêre ke yaramis bo, heywan keno balîk. Hicam. Gava esto zî heywan keno ercan. Ya, bazen yanî keno berz, bazen seçim ke qediye keno alçak. Keno nemz, keno nemz. Ya. Karê bostan ti çi ramê to emser? Bostan çi, işte domates, biber. Fazla çin o. Yanî semedê ku to borê esto? Ya, sata werdana xo. Semedê werdana xo. Ya. Hin zimistan yeno şima çi kenî, wişk yanî? Keme wişkî, keme dolabkî. Ti çi kenî wişke? Valla domates, biber, her çî yanî bosto de çi esto ben husk. Heme ken dolaban hetan zimistanî. Ya. Zimistan tiya senî zaf vur varena tiya? Ore mesela di serr zof voreno ama ora ave nêvoreno. Nika di serr zof voreno. Di serr zaf voreno. Ha. Çatî matî ya, ya? Çatî, çatî. Bonê ma nika çatî yê têdî. Ez ser bana ti vayîn vore nêerzên, ti rahat yî. Ne, jê ver cunên zor nîyo yanî, rahat o nika. Rind. Hadi qewet bi to rî, miqatê xo bê. Sağ ol, sima xêr amê. Xêr mîyan de. Hadi, xatir to. Oğur bo, sağ ol. Merhaba to rê. Merhaba. Şima senîn, rind î? Xêr, teşekkür ken, Heq razî bo. To çut ya, wes a? Rind a. Kêfê to rind o? Rind o, xo verdan. Şima se ken, çi est çin dewe de? Wala dewe de ma baraj yo, ma mağdur kerdîme. Ne ram est, ne köprü ma belî yo, ne arazî ma darmadağın kesî. Hem parasız, pulsuz. Bê pere yanî. He, bê pere. He. Senî bena na şima yên? Hîrê çor tane avukat, baraz ersi, durmadan ma ra uğraşmış beni. Hêgay ma ta 52, 50, 52 de, 53 de tapî ma esto. Kerdo ormanî ma ra uğraşmış beni. Ay, orman dairesi şima tiya kerd ormanî, orman da mendo. Ya, o zaman ma tapî ma esto ha. Ta, ay, sene. Yani 52 de tapî şima bibê uca. 50 de, 53 de tapî ma esto. Tapî kerdo. Nika ki ma ra uğraşmış beni. Ha, ya, zahmet ya. Tiya ma ser Dêrsim amê tiya. He? Ma ser Dêrsim amê tiya. Tiya dew Çewlîk ya. O şima şinî Karakoçan çi gên ne? Lazimatî şima. Ma alışverişî ma Karakoçan dero. Nika ra baraj ew bibo, birînî bizêro, ra ma çin a. Köprük nêvirazenê. Yani pirde zî çinêko, raya zî çinêko. Ya pir çin o ya. Ene dewe bina o de manena ya nê? Tabi, dewe bina o de manena. Tiya ame beno gol. Tabi, tabi, tabi. Beno gol. Avat raya zî hênî hewce nêkeno, pirde zî. He? Avat raya zî qedîyenê, raya pirde zî qedîyenê, yani çinê maneno. Çinê maneno, nêmaneno. Şima ki seke, şima tiya ra bar bikir şêrî, goşber bibî. Wala göçeberi mi? Cayê ma tespit nêkerdo ona. Ma ra ca ew nêkerdo. Yani şima ra vanê se, şima van tiya ra dewe ra vecî me? Ya, ona hem vanê. Ta, ya. E, tamam, ke to amo ko. Miqatê xo bi, xatirê şima. Orê xêr bo, çimo ser. Sağ ol. Apo, merhaba to rê. Merhaba bira. Şima senîn ê, rind ê? Ya, rind îme, weş îme, sağ olasın. Ti se kena, ti zî rind a? Rind a, şima se kên dewe de, çi gure vînên tiya? Ma her çî kenê dewe. Mal wayîr kenê, gaw wayîr kenê, cite kenê. Ama raa ma çin a, çîyê ma çin o. Baraj virazîno. Baraj virazîno. Baraj virazîno, şima tiya ra vejîyenê, şinê tiya ra? E, tabi, ma vezî bi va. Vezî xo ra some ala kotî viraze bi. O zî hema şima ca belî nêkerdo? Ne, bani belî nêkerdo. Ay, dîrê çey virazde, virazenê nêzo, ê bîn to nîyamê ona. Ay, şin cor virazenî? Ne, ne, ha dot virazenî. Cor virazenî. He. E, eke zimistan yanî şima çi gure vînenî? Ya, çi vînenî, ma çi bivînî, mal wayîr kenê, belkî çi nî vînenî, zubîn. Yanî gozê şima, sayê şima hên wextî namo? Gozê şima estê tiya? Gozî? E. Ya gozî çin a, gozî ko dîre tene her, ma ye dîre çawa asto. Nay bîno çin a gozo. Çin a. Çin a na. Şima verco tiya senî bi, qalê verco ma bike, qalê verco. Wextî verco? E. E, verco mal kerdene wayîr da piyasîyene, ber ma amene, çîyene noatî amalî, nata kerdene, bota kerdene. Yani ere sîyene. Sîyene ziranco, sîyene ma sayd kerdene pêçû. Ya, nikay zirancî çin ê, tede. Heme merete xo vîr kerde. Ya, vîr nêkerdo, vîr nêkerdo ama. Jo nê, jo nêkeno. Ne, kam? Şima çik verco kerd, eke şima nêkenî. Da nika ma bîme kokim, bes nêkem. Nikay çin ê zirancî. Senî? Çin ê zirancî. Zarecî, zarecî meşi, mekişi, çinê beno, zarecî. Verê zu zof ya, na Sûrîye amêne. Zirancî, ay, zirancî ya, 1000 tane, 2000 amêne, îta na verê çem de vorde sîne. E, gava şima şîrê ziracan bikişî, ey zî nîn tiya. Ya. Merg xo ra tersêne, nêwazên bêrê. Tabi ze. Nika heno. Doğru. Qesê to doğru. Verê coyen nêbî. Ma zî wazeme ki yasax kerê. Ziran zof bo, her şey zof bo. Raşt a. Ha. Şima şinî serî Karakoçan, şima gureyê xo vînenî, şinî yenî? Ne, mahkeme çîyê ma, ma niza, yayla dere esto. Xorxol. Xorxol. Uza esto, nika mahkeme îşî ma Karakoçanê ve sî. Şima mahkeme şinî Karakoçan? He, Karakoçan de bi. Ama tiya girêdayî Çewlîgî yo, Bîngol. He, ma Bîngolî ser. Ama her verê ci Gêxî serî be. Kêxî ser. Ya, Gêxî serî. Yok, Kêxî zî xo ra girêdayî Çewlîgî yo. Da nazavik. He. He, ya. Hêna aynı çik nêbeno. De, zor bî. Zor bî. To zor bî. Ma nego hata sod rû sere ra poncine de hata heştine, newine sonde ma zînî zî ew nego. Sîne Gêxî. Şima bi nîngan şine, çend saet şine tiya ra? Verê ci, ama nika arebe esto, raya esto. Raya çi bî rehet nika. Ya, ya, zof, zof. Nika rehet o belet. Rehet. Vay da. Şima şine çi girotine uca ra? Şima qey çi şine Kêxî peyatî? Vay, şine mahkeme bî, çi bî ya sîda. Şima tena bi mahkeme şine uca? Ya. Sîne ma roze uza venetene, di roze venetene, arebe çîne bî, roza hîrîne hona amêne. Tamam, xatir bi to, miqatê xo bî. Sağ ol, teşekkür ederim. Hadi şima ser. Sağ olasın. Apo, merhaba to rê. Merhaba. Şima senîn ê, rind ê? Sağ olasın. Haq razî bo to ra. Ti jî wes a, rind a? To ra zî razî bo, rind o. Ti, to bizî yarî kerd be, ti şinî şiwantî? Ya, xo rê şiyano mal der o. Mal de şinî, mal de amê? Ma mal de son, mal de yen. Henî mîyanê saete 12 a şima amê, mîyan roj arde bizî? Ya. Şima hîna fetelnenê, benê, yanê şan de? Tabi, tabi, beme bir, mal velg weno, yeno. Eka şit dayşenê yanê? Doseme, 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 doysaneme, ro zî ceme, torax zî ceme. Her çî. Saete 12 a to ser sibê berd, eka arde, to hîna saete 1 de 2 de benî. Na, zuye de beme bir, zu didîne de beme. Benê bir. Ya. Nika gava şima mîyan roj amê şit ancin, yanî ser sibê ancin? Ka doseme rey, son de doseme. Jo roje dir de, dir, di rê, di rê doseme. Yanî mîyan roj de, şan de doşê. Ya, ya. Durum senîn o, durumî dawar? Vallahi durum çin o, todê mina dewe de çin o. Ha, arsa zî birayê mi da mi, ma muara birayê mi. Arsa da ma, barez kuno ci. Ta zî kesim kewto bira, kes birê ho birneno, ma nêdanî. Şima birê xo nêdanî? Birê ho ma nêdanî. Yanî ha, o zor lazim o, merdum nêdîyo. Ma qo Xêrcî dewar ti çi kar kenî tiya? Wextê to senî derbaz beno? Wellahî hiç, xo rê şîyêne Ostomol, gurêne, payîz amêne. Awo bî. To wext ciwanî xo de xort bî, to a kar kerdêne tiya? Xort şîyêne, xarman bî, xarman. Pê semer ra ontêne, tolxe. Semer ton. Heh. Ma uza tolxe ontêne. O zaman pere qit bî. Di kat, nem hîrê kat, ane roz. Ma hen gurêne, nika çok şükür, her çî bol o. Weme, simeme. Ruşmeme. Ya, her çî bol o. Arazîya ma çin a. Arazî çinî ga, ti senîn, çi ramênî, çi wenî tiya? Ya, xo rê ma ta hêgayê cîrano ra guretêne, ramitêne, werdêne. To hêga cîrana gure, hêga to çinê? Ya, hêgayê mi çin ê, todê mi çin ê. Ez a, mezela min a. Oxir bo, oxir bo. Ya. Hadi xatir bi to, keko amo, qewet bi to rê. Sağ olasın, Haq razî bo. Day, merheba to rê. Merheba, merheba. Xêr ame sima. Xêr mîyan de be, şima senî, rind ê? Tu wes bonî, sima kî wes ê, rind ê? Weş, rind ê, verêna. Gure tiya ra ma rind ê, tiya o dar û ber şima bin awe de maneno. Ya, baraj ra zîyan o. Ma baraj niwazame. Zorla bizi, yani, ma kenê tewer. Dew perîşan a, dew hiç, köyün evi yok. Kimse. Ya, köy çin o. Baraj qedîyo artık, nara pey çi ke, müteahhit ma ra, ma ray wazeme, ma cêran wazeme, ma her çî wazeme. Mesela ma niwazeme ke daha ma xirê bisiro, cawo bîn da parçe boro. Ti çend serre ti tiya dewe de wa? Ez çêna na dew. Çêna na dewa? Ya. Ez çêna na dew, mi na dew de, başka dew de zewcîyo. Te çi milkê ma naza, mamê mi naza. Amey tiya. Ya, mamê mi naza, zewta 75 serrî ez. Evet. Peki, çarên to goz mozî o kerdî? Ya, ma goz pur kerde, goz ma na pîl a. Wext gozan zamo. Ya, ya, wext gozo tam a. Şima çi kar kenê ke hindi payîz û zimistan yeno, şima se kenê, çi gure vînenê? Valla zimistan vor zof vorena, ra ma bena qapane, kes ra nikeno. Zu wayîr nêvejîyeno, nîno. Zu wayîr nêvejîyeno, nîno. To ra ke vajî kêfê xo ke wes yenê, kêfê xo ke niwes naza maneme. Ra çin a. Ra çin a, ra nikenê. Şima se kenê, karê dewar mewar şima zî esto ya nê? Ya, ya, dewarê ma kî esto, dewar esto. Her ke, dew pêro kî dewarê xo esto. Ha, to ra vajî, dew, simer kî pê letê herîneme. Letê xo xo kem zerre. Ha, simer tiya kemî yo de. Ya, kemî. Ha, to ra ke vajî dawar pere nikeno. Ya, ya, zu manga hazar kağıt ra wazenê. Hazar kağıt kî milet nidano, feqîr o. Yanî hazar kağıt ti şêrî simer bigêrî, ti hêga biyardî, ti wey kerî. Dest doğru bidî, simer tam nikena. Raşt o. Ha, rast nîyo, rast o. Ya, raşt o. To het oynena, het con nêşin ver. Tabî, tabî, tabî. Zê vercû con bî, hêgay bî, ramitêne, nika kes nirameno. Nika, ne bilem. To eyro ser sibê to uşt we to se kerd, to manga doşe ya nê? Ya, ya, mango doşen. Ya, ya, mango, mangê mesê. To eyro doşe ya nê ser sibê? Herê, herê, diyêr serê sibê doşim, êvarî doşim. Dew dikim, rûn doşim, herê, rûn dişom, toraqê top dikim. Mesela, her tiştek heye. Bostîn dajom. Ma eke ti çênena dewa, ti 75 serre ti tiya wa. Ya. Verco senî bi, nika senîn o? Nika rind o. Nika dewr dayna rind, nika her çî. Her çî mesela, de, pî rind o, o zofa, di tenê vay ame. To ra ke vaz. Şima peyda bê, yena şima rê. Ya, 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 her çî ma rind o. Hama Verco senî bi? Vercû her çî. Vercû her şey elle. Ne pê dest o. Ya. Mişona çarnêne, mesela hêga çîntêne, vas çîntêne, ne bilem her şey yani. Torbe kerdêne paşt Ha, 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 ya Haqo. Torbe kerdêne, estêne xo poşt ardêne. Hem domonî fetelnêne, hem çê fetelnêne, hem ne bilem çi. Axur kerdêne pa. Ya, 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 ya. Ma bizi bî. Ya. Zu bizi bî ma. Hîran virastêne, te ma çi nêkerdêne? Ha, valla. Nika Bak, bonê ma ricîyo. Bon şima bon zaf kan o jî ricîyo. Bonê kan o ricîyo. No bon bîn kî deprem virasto, konit o. Konit o, bono newe. Bono ê zerzele viraşt, ê zerzele viraşto. Ê zerzelî yo. Ma pere kerdo ser, gurs virasta. Konut zona ne, çi qiskekî. Ya, ya ma kerd girs, çünkü ma büyük bir aileyiz. Şima pîr yanî. He, ya, ya. Domonê ma, yani çevrê ma hîra o. Ya, ya. Ti peyê ma de qisey kena, ti vê qisey bike, merheba to rê. Merhaba canım. Senî, rind ê ti? Rind ê, to esfînî, ti jî wes a? Kêf zahmet. Wes, wes war o, baş ma. Sima çi kenê, çi est çinî yo? Çi çinî yo? Her çî jî, her çî jî estê, anîya da. Hêga dulumê mîlarê dana, mîlarê çi estê? Da mîlarê bide çitur çekena ti? Ma keme tewer, ma şîme pero nêdane, ma şîme bajaru çî ma çi dumonî îdare keme. Mektewlî estê, telebe estê, çî estê, bonê ma, binê bonê sarî ma, ma kirê da ma. Zof perîşan ê, yanî perîşanê ma zof î. Xizir bonê. Domon hurdî yê, ke domonê mi kes çinê ma kam estê, her kes xo weşê xo ra bonê. Ez teyna binê bonê de ra, bonê mi, hêga mi zî pêrê hêga sulî ya. Ez dulimê, zu dulimê mîlarê dane, ma mîlarê ma se kema? Ya. Gava xo ra binê awe bimano, çîyê şima rê nêmaneno. Ya, bine, yê ma zu parçike nêmanena. Haq bonê, zu parçike nêmanena. Hîne nêdana ma jî. Hîne hêga durs nêdana ma jî, hîrî çar hêga ma o jî. Dulimê mîlarê dana, da ma şîme bajaru çitur şîme? Ya kî çî ke îdare keme, na telebo se keme, na pêrê telebê min, domonê lazê min a. Ma gere se bikeme. Binê bonê sarî ma. Hem ma kirê da ma, hem çî da ma. Ma gere se bikeme? Merdim binê sitarê şar de nêben şa. Uca ma rê Binê sarî. Ma keme tar na, ana îsar keme, ma kenê tar, ma gere kota soma. Nîya da, kam çî dana ma. Pê hîrê çor mango gere çi dîre. Zu mîlarê cêna manga, da ma îdare keme, çitur îdare keme. Ma pê simer biceme, ma pê vas biçîneme, ma pê çi bikeme, çi nêkeme. Nîya da honda baxçe çi bi. Honda baxçe çi pêre bine o da manena. Yê mi zu latike nêmanena. Na dewe jî vana ma her kes cayê xo nêda ma ci. Ca ma xo nêda ma ci. Xo ra kota sor, o xo ra sona bono virezena, ma jî gay bar keme somê. Nîya da ma gay se ke bika. Se bikim çor pon. Ma dewlet jî nika vana dulimê bê ma birê ma va çitur hem neza virezema hem da ke bajaru virezema, ma îdare nêkemê. Merdimo ku dewe de bo, yanî karê xo bikerê, her çî to bin dest de bo. Gava ti tiya goşber bibî, şî kê kirê û domanê zaf bî. Xora onca xor nika ma binê bonê xo de ma onca xora ma di mango, hîrî mango kerd. Wey doman xor ma îdare kerdin. Ma nika gay ma se bikeme. En zî qic yanî 38 de surgun virazîya, en zî aynî surgun zî ew yanî. Ya, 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 Xizir, hen ya. Onda ma gay se bikeme. Ma nika pêre na hêga jî, na zimtêk jî pêre bîyê sulîyê. Hîrî çar, hîrî çar hînî estê. Di tane vay estê. Pêrê, hîrî tane vay estê. Zu qanêla, zu wo. Dewşma awiya rind. Ya, ya pêre zimtêk rindîye dizgû bone. Ma tam bî rind ma keme tewer, ma kerd, ma keme tewer, nika paro jî nîyanî. Verco zehmetî kaş kerd. Ta zahmetê ke ma Eke hên dinya bîya rind bîya weş, ya, Xizir ma naçarîye fiqarê ma bun virasta, hîna wo pere jî nêday ma. Ma çatî kerde, hîna wo pere jî nêday ma. Ma kata se mi gere. Rê eskeriya ma kerd mi tewr şî? Ta yekim. Reyna ki na baraj virazî ma kenê tewer. Ma kenê tewer. Nika ke baraj nîkeme tewer, unca rindê bînî. Xora ma di manga xo kerde. Wayî xora îdare kerde. Ma îdare kerdênî. Ma gene nika ma se bikeme. Haqî de endî haq manda. Dayê, xatir bê to. Û xir bo sore xêrê heq ser. Heq riyê sima açik kero. Tawa sima domanê sima nêkero do sima. Bira, merheba to rê. Merheba bira. Sima ji xêr ame. Xêr, ma eşkên to bişinasne? Ez, na min Rasim o. Ez na dew der o. Tabî ez jî 50 ser o. Tabî nika hukmat baraj virasto. Ma mağdur ime. Kes, kes ma çinê. Tabî haq xo jî ma nika ew kenê, kes hîç qulaq nêdano. Gos nêdano. Ha, gos nêdano. Yanî kes ewk nêkenê. Ha, cidî nêceno. Ondan sonra ma jî mağdur ime. Yanî perî ke danê ke, yanî hêgayê ma, ewkê ma pêrune binê xo de maneno. Nika kesî ewkê ma nêdano. Nika cuyê hêgayê ra, cuyê dönimê ra milyarê danê. E ma milyarê ma se keme? Ma kata şime? Ma mağdur maneno. Ewke pêrune mağdurîne, na miletê ta. Pêrune, pêrune mağdurê. Nêzon ke kata şêre, ma sono şehîr, ma nika perê ke dayê min, mi hêna jû arsa jî nêgureto. Pê arsa jî ne. Ya tu nişên jû keyes bigirîyên? Ya. Ma, ewk ne, nîno ya ma, ma se keme, pere, peru senik danê yanî. Pero zaf biduzin merdim nêwazen tiyara. Yanî ma zaten, ma zaten nêwazen ona baraj bivirazinê. Zaten o na doğayê ma na pê cayê pîrikê kalê ma o. Piyê ma o, kalê ma o. Yanî ma nêwazeno ke zaten binê xo de bimanenê. Zaten ma zor bana zorna ma kenê teber yanî. Ma kenê teber yanî, artık zaten mecbur maneno halde, ma se keme, ma kata şime, ma kata axê xewa ra mi çi kemine. Şima go sere şir tiya, tiya ra vecîmiş sere şir. Yanî, 38 sürgün virazîya. Yanî, ya, hem ya. Kiştiş hem va sürgün tiya ra goç be bişêrî. Tiya zî aynî cog zê ew zoma daha cog qicî. Ya. Tiya zî erdê xo, hêgayê xo, dar û berê xo, gozoyê xo, sayirê xo heme vanê dewarê xo vanê verdî şimê. Ha, aynen, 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 doğru vano. Doğru vano. Zaten ma zaten artık mecbur ma se kemene. Mecbur sono artık yanî. Nika her de ma jî nabine pir binê xo de maneno. Nika dewlet jî vano sima de nika na birde jî na cayê nêdano. Vano, vano birro, ama birda nêdano. Vano xar kat şêro, şêro, şêro yanî. Raşt a, ay baraj raştî yanî, orta de xêr jî, xêr jî şima tiya çi gurê kenî dewe de, wext şima sên vêreno? Wala ma gay kenê wayî, ma rejbertî kenê. Ma xo ra ewkê xo îdare xo kenê yanî, hen. Ama nika ma kişî ke şî metropol, ha, teber be ma kişî ke se keme. Nika ke ce, îş çîno, kar çîno. Bira mi, ta hîç ti goz zêr ser to, goz şêne ro. Ya, hên zimistan yeno. Ya, ma zimistan yeno, ma rizqê zimistan zaten ma kenê ewk top. Rizqê zimistan zaten ma se keme artık. Mecbur artık endî zimistan. Gozan xo top kerê. Ya, ya, kenê top artık, mecbur artık. Artık zaman amo yanî. Zamanê gojo. Zamanê gozan amo. Ya. Vanê vengê to zî jo rind o. Ya. Teşkilê ma jo dêrez vajî. Tane îdare kenê ya. Teşkilê ma jo vajî. Ya, sima ra vajîne ya. Ya, ma kelamê dayê vano. Ti senî kanco heb wazên ay vajî. Ma zana tane yanî ma tam kelamo tam nêzonan ama san cayê îdare kenê yanî. Haydi. Dayê, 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 bêkesa min dayê, felek ra mis biyo, şiya her da şayê. Felek ra mis biyo, şiya her da şayê. Dersim vera sonoy, welat ma Mekîya, dayê qesey bike, to çiyo diya çene diyo, dayê qesey bike, to çi diyo çine diyo, dayê, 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 bê kesa min dayê, felek ra mis biyo, şiya her da şayê. Sayê to weş bû, weş war bî. Sağ olasın. Tamam. Xatir bê to. Sağ olasın, sima ra jî oxir bo, sima xêr amo çimo ma ser. Merhaba to rî. Merhaba, sima xêr ame, çimo ser ama. Ma şken to bişinasne? Ez Alî yo, Zimtêg ra wo. Tanî cê to rind o, tu tîya ra zî çend serre, en tîya ra çend serre ya? Na tîya zof asirlî yo, belkî 200 asir esto. 2000 serre yanî. Yanî, 2000 serre asir esto. Ta toplantî vercu kerdine. Cuyîn muyîn viraştine yanî. Tabi, cuyîn kerdine, ta cuyînê ma wo. Vercu ma ta simer ardine kerdine top, makîna ma desto bî. Pê destan simer vetine. Ya, ma pê desto simer vatine. Ondan sonra millet amine ta toplantî kerdine. Yanî genel mordemê girs, mordemê pîl. Ya, amine na sal ser toplantî kerdine, qesey kerdine. Başka jî sima ra se vaz ez bira? Dare tûyê, tûyê weşî, tûyayê. Tûyê ma na tûy nêro. Tûyê nêrê. Nêcêno. Nêcêno, ez tûyê zurayê. Ya, tûyê zurayê. Ya. Xeyr jî tîya ti çi gure vînen dewe de? Wexto sine vêreno? Vercu ma gaw çiftlî gayê ma bî. Ma xo rê hêga mêga ramitene. Ondan sonra hem bî, nika jî mi ver rey arabe guret, minibusê min bî. Na dewe de ez gura, Xarîge de gura. Ti şinî ça yenî pê? Ma yolcu hesabî şinî Qereqoçan. Qereqoçan de amîn mi ta. Tîya girêdayê Çewlîg yo. Yanî ya, tabi, ez Yayladere. Yayladere. Ha, bağlı Yayladere mi? Yayladere bağlı yo Bingöl, Çewlîg. Çewlîg. Vercû vatene Çewlîg, nika vano Bingöl. Raşt e. Tîya girêdayê Yayladere ya Kîxî yo? Yo, Yayladere. Nika bağlı Yayladere mi ma. He, Yayladere, Yayladere. Ya. Ama şima şiyayîş, amayîş şima, şima şinî Qereqoçan. Ma genellikle Qereqoçan de alışverişê xo keme. Şima daha nêzdî yo? Tabi ma rê nêzdî yo. 30 kilometre çî yo, yanî somî yeme, uza nêzdî yo. Ti hem kar, karê dewe kenî hem zî kar tu... Ya, ma benî kar şinî. Dewe, nika jî mi taksî gureto, taksicilik dewe de kena. Xo rê pê îdare xo keme, verê çin o, se keme. Raşt e. Ma zû la çêneke berda, Giresun de mektev der o, zû lazek nawo Qereqoçan der a. Wa mi ta ra ez teyna ro, lê di wa de, wa mi tene rahatsız a, lê dey de manena. Ondan sonra xanimê sono lê lazek, uza Qereqoçan de maneme. Külfetê to zaf o? Ya, külfetê mi zof zof o. Ya. Şima çi hêgay mêgay çi ramito? Vallahi ma esmer nêramito. Motor palî yo, pere çin o. Gay jî ma rotê, nika gay mi çin ê, zu mangê mi esto. Ju manga bi. Zu manga, zu gukiro. Başka 10 tane jî kerg estê, başka çî mi çin ê. Hakî to esto, kergê to esta? Vallahi hek esto, manga ya, ma du damê esto, bes. Ya esto, damê cîrano axirî îdare xo keme, mesa keme. Nika rind o, nika ke wa binê wa de mende, durumê ma benê kotî. Raşt, ay zahmet ya. Ya, tîya goşber bên, tîya ra vejînî şinî? Ya, vallahi nika di roz ma hona kolîyê xo bîle nîyardo yanî. Arebe yem sum, naye de çim Îstanbul ame, perê çin ê. Zimistan zî yanî tu çi kolî hênî? Vallahi ma hona kolî nîyardo, zimistan ame ma hona kolî nîyardo. Tol nêbim, şim Îstanbul mi la çênek berda meytev. Ondan sonra ancak na di roz dime sum. Lezeke şo kolîyan xo bîyare. Ya. Zimistan vêro. Tamam Ali abi. Kê to awan bû, tu qismê qisey kerd ma. Tu xêr ama, çimo ser ama. Çim weş bî. Sağ olasın, sağ olasın. Merhaba to rê. Merhaba, sima xêr amê. Çitur ê, se kenê? Xêr mîyan de, rind e, şima se kenî? Rind e, misal duruma pek rind nîyo. Dewa ma binê xo de manena, bax baxçe ma, hêga ma binê xo de manenê. Jar dar ma binê xo de manenê. Yanî böyle. Bonê ma çinê, çîyê ma çinê, ma to ra mendîme. Ana, biqedê şima teber ra manenê? Ya. Perê merê ma, haqa ma manda. Yanî zu manga pira nêcêrîna. Xa, birayê wey zof, her kes zu yanî 10 milyon ci nêkuno yanî. Ha, raşt e. Ti karê dewe ti çike gure kena ti? Karê dewe were. Ti êr ser se buşte to se kerdî? Pekmez kerdî, vas çinit, çêş kerdî, bostan nayîrû, bostan kerûz. Kara nêkerd, heng gozim bî kirpak, gozan, dest mi bî şa. Wad gozan zamo. Ya. Murt murt kerdî. Çena mi zî şîya meytev de, unîversîte qazanmiş kerd, şîya unîversîte. Lazimî Qereqoçan çap o diro. Ez nika son Qereqoçan, zêya mi tenê feqîr a, mi eşî mi li de vindan mormekî mi. Gava gurê şima têbiqe, tu şima şinê Qereqoçan? Ya, zu manga ma were, zu manga ma tele zêya mi de mane, son Qereqoçan lê lazê kîra dirme. Îşte durum de rind nîyo. Kar çin o, îş çin o, milet tol o, yanî gelirik çin o. Hên îşte. Şima ma baraj nêweze, ama zorla Tayyip Erdoğan vireste. Yanî istemedi ama ma nêweste, oncek vireste, se kimi. Raşt e. Zimiston yanî hênî şima to xo rê çi kerd, wişk bena Qereqoçan? Valla mi lobî kerûz, salça vireste, domates kerûz, dolmalık kerûz, ka bal kara darda baya. Pekmez kerdî, her çî ken kerd. Her çî kerdî. Ya, ru, ru kerto, tra kerto. Yanî çi wezena o kerto. Çi to rê lazim o, zimistan ti ê borî, to eme viraşto. Derî dondurucu kampir, çî dola, ev çî bostan teze kencê. Hata usar qeyde onca yenan ro. Ama maalesef nerdim de çin o. Nerdim uyk çin o. Ga baraj virazê, o zî çin ê, o zî. Ya, baraj yanî na usar ki bêro, ma tindi hem cê ma çin o, hem to ra manem, hem bonê ma çin ê. Way may butu cenî yanî to ma nêkuno. Jar marê ma binê dewe de manenê, îşte kim nêweze ma, ma mi virazenê îşte. Dewlet a, dewlet pê nişkîme. Karê dewe, şima hîn kar heywanîtî nêkenê şima? Xo wey heywanîtî kes ma çin o, zêya mi zaten rahatsız, mormekî min kes çin şêr gaw ma o. Ma îşte cîran kenê wey, ga ma weştî ma çinî. Ya. Tamam, wekî min. Miqatê xo bî. Xatir bi şima. Oxir bo, çok sağ ol. Xêr ame, selamet, sima ra oxir bo. Sağ ol. Eyro bernameyê ma Tanî Adirê Zimtek de bi. Zimtek girêdayê Yayladere, Çewlîgî yo. Sînorê Dêrsimî yo. Ena dewre wet Dêrsim o. Çemê Perî tîya esto. Perî ra zî wet Qereqoşan o. Eno hetû zî Çewlîgî yo. Ma amey tîya, dewe binî aw de manena. Baraja manena. Qafo starê ma zî aslında, mezgê ma zî eme bi de, yanî jo çîko rind nêvano. Dewicî tîya ra goş benî, tîya ra warê xo terk benî şinî. Ma pê dejê zî, ê zî xo ra pê dejenî. Bernameyê ma Tanî Adirê êro qedîyeno tîya. Heta bernameyê bîn de biman weşî de, xatirê şima.